Chào ơn he tâm tu năm. Thì tât nar aơ, he kim của ơn he, nau he tâm he đọc bắn. Thì thực tế là quá ma lĕ ngôi he tâm năm pakơi, nau tâm măt mât, nau tâm chu khâl, nau tâm kăp kơi, tâm nau hư som, tâm nau têk ndring, tâm nau rĭt chiên, tâm ăp nau geh tâm tu năm pakơi. Thì he ueh ngăn ngên, thì tâm măt tâm rnhai, tâm chu tâm khâl, tâm têk ndring, tâm lĕ tih nau geh găn tâm rsa. Ăn he ƀư nau nây, năm he ăn ăp lơn, thì ueh lơn, rĭm lơn, thì yorlah he ăn ƀư đĭ ôi, thì he tâm măt tâm rnhai ndrăng he, tâm ndrăt ndrol ndrăng he, thì tâm têk ndring ndrăng he, gay ma ngih brah he, thì jêng tay lơn nau têk. Nây jêng ma bu, nây ma gâp sĭt lah ueh tâm oh nô he, tâm nar Noel nây, gâp sĭt lah ueh ma lĕ ngôi tâm phung. Krist djôt ndơ sông sa, bap gâp ri lah ndơ, ƀư jăp ƀư trao, lah ueh tâm phung, kuch sơr, kuch iăr, lah ueh tâm phung, lah munh, lah mbra, tâm nây ƀư trên, ƀư mon iên, ƀư trên, tâm păng jăp munh, jăp mbra, ƀư program he ueh đŏng. Yom ma khoa, i mô geh record video dơm jêng. Chai rơdi de record đŏng, tra yom ma păng record i program păng năp rơdi gleh dơm. Gay ma ueh nơh, jêng ngih brah he nơm păng record, đah camera pakơi nây. Rĭm nây ƀư tâm tăp lôch, dơ nây kơpah tâm he. Lah ueh lah một program he ueh jêh, năm tay he ƀư ueh lơn. Gay ma ueh uănh, tông tê di gay ma he nkra tay. Lah he mô geh ndơ i record ma păng tông tê di he mô geh đŏk jêng. Nây gâp dăn he. Lah ueh ma Kôranh Brah. Nau gâp mĭn lah he rƀŭn tâm năm aơ, hội đồng hội thánh he. Nau rƀŭn tâm ngih brah he, rƀŭn têh ngih brah he, nây jêng bu lơ 29, cuối tháng 1. Năm aơ he mô geh ôh bầu cử, jêh ri he knŏng lah rgum kan. Nây jêng rgum kan tâm lĕ ngôi nau kan tâm hư ngih brah tât ma kan kon se. Khân ê mra tâm mê puanh samƀŭt gay ma he rgum lĕ nau kan nây, ba nau phung chroh, ba prăk rêl tâm ăp mpôl. Khân ê lôch tâm lơ 15. Nê gay ma jao ma thư ký hội thánh mâm ƀư, gay ma păng đúc kết lĕ ngôi ndơ nê tâm sô ngih brah. Prăk rêl lah ri ndơ. Lơ 22 aơ jêng phung ngih brah khân păng rgum lĕ ngôi. Lĕ ta trôm ri. Dơ vân ma he giữ hồ sơ chung. Ăn gay uănh lĕ jêh. Lơ 15 jêng phung lĕ ngôi mpôl nây hoàn tất bản tổng kết. Lơ 22, phung gâp kan ngih brah ma rgum lĕ ngôi, têh di kơt jêh tŏk ri. Lah ôh he tâm bu ma răk pa aơ, tu he lah têh di nê mâu di ôh jêng ri. Lơ 22, khân păng mra rgum, jêh lĕ ngôi tâm đúc kết tâm sô ngih brah he. Jêh lơ 29, nê jêng he rƀŭn hội đồng tâm ngih brah he. Tâm nau rƀŭn mâu geh nê lĕ, tâm ăp năm he vay ƀư. Jêh ri he năm aơ he knŏng mô geh bầu cử nê, he knŏng, he lah Mi, he lah meeting, business meeting. He chỉnh tay bylaw, he chỉnh tay nau kan tâm năm pakơi. Đah i phung he, đah phung ơm. I mâm i nau ueh, mâm i nau mâu ueh, mâm i nau jâk, mâm nau i ngơi, mông i 29 aơ, he dơi ngơi dơi di. I kri ăn kri gĭt, he uănh bơh mông a, he uănh mâm nau he kan dơi. Nây ma uănh tâm bylaw he đa đŏng, ntŭk i tih i di, gay ma he gĭt kloh rah vah. I tâm lơ 29 nê. I lah he mâu geh ôh bầu cử nê jêng he business meeting. I kri jêng lơ nê. Nây ma he tâm rnglăp nsum jêh nau rgum kan. I tâm chră kan nây, jêh ri kơp jêh di lah ndơ. I he sông sa ndrel, tâm rnglăp ndrel, i tâm năm he đŏng, rgum kan đŏng, geh oh nô he đŏng. I ma he ƀư kơt nê, mâm ƀư ma đŏng lah mâu. I nê he ƀư ndrel kơt nê. I lah ueh ma Brah Ndu jêh ta đŏng, jêh lĕ oh nô he hăn Sa oh bu samƀŭt, năk sa gâp, jêh ri wa Thŭn, khân păng geh măt ndrel, yơk mbah nar ôi aơ, dăn Brah Ndu gŭ ndrel ma khân păng, đăp mpăn, khân păng lah, nau bu hăn ăp nau jŭk jêr, ngai ngai Brah Ndu mâu jêh lah khân păng ôh jêng, nau ah ma oh nô he, tât nar đăp mpăn. Gâp dăn mbơh đa đay kơt nây, gâp kơi ma đa oh nô ngih brah sambơh ring kơt ri, mâu lĕ ring kơt ri, yơn ma hên, hên jêh lah, gâp lah ngai tay, pă jêh mâu pă, lah mâu, ma ngai jong tay lah. Lah wa. Gay ma yơk nau Brah Ndu ngơi, jêh ri dăn he dâk ndrel. Ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, asal jêh ta kalơ nây. Tâm ndrom samƀŭt Êphêsô, nkô̆ 4 ntrong 17 tât 24 lah ma he kra. Pô aơ nau gâp lah, jêh ri nau gâp mbơh ma moh Kôranh Brah. Pô aơ lơi ta gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh ôh. Khân păng tĭng nau mĭn mhĭk, nau sưr khân păng nơm. Ma yorlah nau rluk gŭ tâm khân păng, jêh ri ndrel ma nau nuih n'hâm dăng, yor ri nau mĭn jêng ngo. Gŭ ngai đah nau rêh Brah Ndu. Khân păng roh lĕ jêh nau mĭn ueh, jêh ri jao nau rêh khân păng nơm tâm nau blă blơ. Nhôt jao nuih n'hâm ma nau kơnh mâu gĭt dĭl, ƀư nti ăp ntil nau ƀơ̆ ƀơch. Ƀiălah khân may nti ăn gĭt Brah Krist mâu jêng kơt nây ôh. Ƀiălah khân may hŏ tăng jêh nau păng ngơi, jêh ri khân may hŏ ntĭm nti jêh tâm păng, tĭng nau nanê̆ tâm Kôranh Brah Yêsu Krist. Ăn khân may chalơi hŏm nau gŭ ngao krao sach ơm. Drŏk mƀăr bunuyh ơm, jêng bunuyh tih mhĭk bơh ma nau kơnh ndơm. Jêh ri ăn ƀư mhe tay tâm nau mĭn khân may. Jêh ri nsoh ntrŭp bunuyh mhe, jêng bunuyh rhăk njêng tâm ban ma rup Brah Ndu nơm, tâm nau sŏng, jêh ri tâm nau kloh ueh luh bơh nau nanê̆. He răk trong tâm ntŭk nây, pe ntil nau ngơi, du sŭt Kôrintô 2, nkô̆ 5 trong 17 lah kra pô aơ: Tơlah bu nơm gŭ tâm Brah Krist, jêh ri păng aơ jêng rhăk njêng bunuyh mhe jêh. Moh ndơ ơm hŏ rlau lôi jêh. Aơ lĕ rngôch ndơ jêng mhe dadê. Nguay bar. He răk nau bu năch đŏng. Therefore, if any man be in Christ, the new creation has come. The old has gone, the new is here. He răk nau bu năch đŏng. Vậy nếu ai ở trong Đấng Christ, thì người ấy là người dựng nên mới. Những sự cũ đã qua đi, nay mọi sự đều trở nên mới. Amen. Tơdah gŭ lah Kôranh Brah ngăn ngên. He ma tâm ngên tăng ma Brah Ndu ma aơ tu năm tu tât. He nti, he nkah. He ma he tâm ban ma nkah nkrăng he. Lah ueh ma Kôranh Brah ngăn ngên. Bôl phung he, nar aơ he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Mâu hôm ôh he lah he jêng bunuyh gŭ padih Brah Krist. Ăn he gĭt ri. Lĕ mâu he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, mâu hôm ôh he lah păng jêng gŭ padih Brah Krist. He lah nsum kơt nê, ueh ngăn. Ma kon Bơđăm, he Bơđăm lah ker ngăn, măk ngăn, jêh ri niêm ngăn. Lah he uănh nsum. Tơlah he uănh êng êng, tơlah bu nơm gŭ tâm Brah Krist, rnha lah gŭ đŏng, nau rêh jêng mâu geh mhe, nau gŭ ngao krao sach mâu geh mhe ôh. Nau rêh jêng mâu geh mhe ôh. Jêh ăt gŭ ƀai rnglay săk ŭch đŏng. Jêh yơh, nkô̆ trong aơ, jêh gâp ŭch nkah ma bôl phung chroh he kĕt êp, jêh ta ngih Brah Ndu he, gay ma he saơ, mâm phung chroh gŭ tâm Brah Krist, mâm păng jêng. Nar aơ he saơ i bôk nau he nti: Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Nau ngơi Brah, đời sống mới trong Chúa. Mâm nau mhe. Mâm he lah saơ jêng nau rêh mhe tâm Kôranh Brah đah nau rêh tâm rnglay săk. Tơlah nau rêh mhe tâm Kôranh Brah jêng phung chroh nây rêh jêng du ƀĭn ma geh du huê nơm gưt gai. I Kôranh păng jêng Kôranh Brah gưt gai, ntĭm nti, mât mơh, jêh ri he saơ gŭ ngao krao sach. Mâu ôh nơm bu kơt nau rêh ơm, gŭ ngao krao sach ơm, rêh jêng ơm, i păng lưn kơt ơm, tâm rnglăp tâm sai kơt ơm. Ri nar aơ lah Kôranh Brah he nti ndrel jêng nkah ndrel nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Ơ oh nô, nau mâu lah jêr, tơlah nau rêh he tâm Kôranh Brah. Jêr ngăn. Yor he nti jêr. I nau mâu jêr ta, i nau jêr ta. Yor lah he gĭt, tơlah he jao nau rêh jêng he ma Kôranh Brah, i Kôranh Brah mra rgâl, Kôranh Brah mra nti, Kôranh Brah mra dăp, Kôranh Brah mra kăp kơl, Kôranh Brah mra ntĭm nti he tâm ăp mông nar. Tơlah he nau rêh jêng he mâu jao ma Kôranh Brah, mâu ăn Kôranh Brah ntĭm nti, jêh ri mâu ăn Kôranh Brah gưt gai nau rêh jêng he, nâm bu mâu geh nau tâm rgâl ôh, mâu geh nau mhe ôh. He mra rêh kơt ơm, sông sa păng lưn kơt ơm, nhêt sông kơt ơm, i sĭt rƀŭn nau, i he gŭ rƀuê tâm quán, aơ pa bri, mprơ karaoke, i ndơ nhêt sông he, i lĕ nhŭl ơm mâu geh, du kŭp đen noi jêng mâm ƀư, i goh doh goh glah. Rêh mhe, lah yor đen mâm mprơ karaoke, lah mâu geh ri, i joi goh joi glah, lah goh mŭn mprơ, mă rêh gơm jêh. Mâu ôh oh nô, bôl he phung chroh mâu jêng kri ôh. Bôl he phung chroh nar aơ oh nô, gâp ŭch ăn du i bôk nau he nti. Nau rêh mhe tâm Kôranh Brah mâu jêng kri ôh. Nau rêh jêng mhe tâm Kôranh Brah, he jêng bu ăn Kôranh Brah nơm kăp kơl. Ăn Kôranh Brah nơm chiă uănh. Ăn Kôranh Brah nơm ntĭm nti. I gâp mâu lah, mâm rnha lah nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. He saơ, gâp lah mâm rnha lah nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. He jêng lah, thế nào là đời sống mới trong Chúa. Ri nau Brah Ndu ngơi lah tâm trong 17. He saơ nau pô aơ. Nau gâp lah jêh ri, nau gâp mbơh ma Kôranh Brah pô aơ.